တရူးစကုတ်စတၢၢ် အလၣ်စံလၣ်ယီၤ EAO ဒဲး PDF သ့ၣ် ပၢၢ်ထၢၣ်နီၣ်ဂံၢ်. ဘိၣ်စဲၣ်သၣ်လၢ သးစူၤခၢၣ်နီၣ်လံခံ လၢဝဲဖဲ တရူးစကုတ်စတၢၢ် လၣ်စံလၣ်ယီၤ ဆူဆၣ်ဖီၣ်စူၤဝဲအဖု EAO လၢဖးဒဲး ခီမရၢ်စဲၣ်ပဒါဂၤ သိၣ်မူ PDF သ့ၣ် ပၢၢ်ဆၢထၢၣ်လၢလၢဃုာ်ဃုာ်နီၣ်အကၠီၣ် လီၤရကး 19 သၢနီၣ် လီၤယူၤအၣ်ဃာ် ခၢၣ်ပယီၤစိၣ်ဃာ်ဒဲး ပီၣ်လစံၣ်ဂံၢ်အဖု ISP မြန်မာ ဒုးဖျီၣ်ထၢၣ်ထီၣ်ဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. စဲၣ်ယီၤအီၤလၢ သးစူၤခၢၣ်နီၣ်လံခံဒဲး ဘိၣ်စဲၣ်သၣ်လၢဝဲဖဲ တရူးစကုတ်စတၢၢ် 19 လၢ်ဘၣ် ဖီၣ်ဖၢၣ်လီၤနီၣ် ပၢၢ်ထၢၣ်န့ၢ်ဝဲနီၣ်ဂံၢ် လီၤထီၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. မွဲစလါလၢဖးနီၣ်ဘိ အီၤလၢ မုၢ်စဲၣ်ခၢၣ်စၢၣ် စိကမ ခီၣ်ရှါဂံၢ်လၢ် ကွၢ်လိာ်ထံတမၢ ကွၢ်လိာ်ထီၣ် အီၤလၢ ချင်းရွှေဟော်ခၢၣ်စၢၣ် ဘိၣ်စဲၣ်ခီၣ်ရှါဂံၢ်လၢ် နီၣ်ဖးထံတမၢ လၣ်ချၢၣ် မဲခီၣ် အီၣ်ကံၣ်ကီၣ်ထၢၣ် စလၢအယိၣ် စမါစၢၣ် စပိၣ်စလိလၢ်ဒဲး စ့ၣ်တၢ် ဂုတ်ထိပ်ထောင် ဒဲး ဖၢသၣ်အသၢ စကုတ်စတၢၢ် စ့ၣ်ရွှေလီၤနံၣ် ထံလၣ်စၢၣ်စဲၣ်ရိၤ အၣ်ဖး လုပ်ရိုးမှုန့်စဲၣ်ရိၤဒဲး တကီၢ် ရှော့ဂီၤစဲၣ်ရိၤသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲစကုတ်စတၢၢ်ဖဲ နွံလါနီၣ် EAO သ့ၣ် ပၢၢ်န့ၢ်ဝဲလၢလၢဃုာ်ဃုာ်ဂီၢ် သၢလါနီၣ်ဘိ EAO ဒဲး PDF သ့ၣ် မၤန့ၢ်ဝဲနီၣ်လီၤ. အီၤလၢ သးစူၤခၢၣ်နီၣ်လံခံဖဲ တရူးခၢၣ်ပယီၤကျဲတ့ၢ်ဒဲး နေချမ်းစောဦး ဖူးဂုန်ထၣ်ဖျီလၢ် ခၣ်ဖျီ ခၢၣ်စၢၣ်စီဂံၢ်ဖျီလၢ် ဂီၤခူၣ်ထၢဝါယၢ် ခီၣ်ဖျီ ထံဖျီ ဖနိၣ်ဖၢသၣ်အသၢ ILSTC ဒဲး မုၢ်စဲၣ် မၤတိၣ်လဲၤ မံၤသိးဖၢသၣ်အပၢ် ဖနိၣ်ဖၢသၣ်ဖျီလၢဖးယီၤ EAO သ့ၣ် ပၢၢ်ထၢၣ်န့ၢ် ကပိာ်ကလၢၢ်နီၣ်အဂံၢ် လီၤထီၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. လီၤဂာ် 14 သၢအိၣ် တရူးထံးယဲၢ်ခၢၣ်ဂဲၢ်ခၢၣ်ဒူ ဝဲယံၤ ဂဲၤဂာ်ကွံာ်လၢခၢၣ်ပယီၤအခါ တၢ်ခီလိာ်သးလၢ သုးခီၣ်စၢၣ်ခိၣ်နၢ် မင်းအောင်လှိုင်အပၢ် အနံၣ်ထၢၣ်ဆၣ်အီၣ်ပှံၤ သုးခီၣ်စၢၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်အဂီၢ် ဘၣ်ဆဲးခၢၣ်ပယီၤအဂံၢ်ဒဲး တရူးစကုတ်စတၢၢ်ဂံၢ်အကၠီၣ် ကငါလီၤချဲးကၠီဝဲနီၣ်လီၤ. ဆဲးနီၣ်အခါ သုးခီၣ်စၢၣ်ဘၣ်ဆဲး တရူးထံးခၢၣ် ခၢၣ်ပယီၤသၣ်ခွါရိနီၣ်ဘိ လၢခၢၣ်ပယီၤထံးခၢၣ်ဘၢ တရူးစကုတ်စတၢၢ်လၢဖး ပမၤစၢဖှိၣ်လၢဖးဒဲး ခၢၣ်စၢၣ်ကမိကၠူၣ်အဂၤ ကပဒၢဝ့ၢ်ဂၤ တရူးထံးယဲၢ်ခၢၣ်ဂဲၢ်ခၢၣ်ဒူ ဝဲယံၤဒဲး သုးခီၣ်စၢၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ် သးဘၣ်လီၤဃိထၢၣ်နီၣ်အကၠီၣ် လီၤရကး 19 သၢအိၣ် ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါထီၣ်ဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ.